Hello everyone, welcome back to my channel. ଆପଣମାନଙ୍କର ଚ୍ୟାନେଲ୍ କୋଶଲି କିଚେନ୍‌ରେ ଆପଣମାନକେ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। କୋଶଲି କିଚେନ୍‌ରେ ଆଜି ବନାମା ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିର ଗୁଟେ ସିମ୍ପଲ୍ ରେସିପି, ଯେନ୍ଟାକି ଗରମା ଗରମ ଭାତ ସାଙ୍ଗେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ମଜା ଲାଗ୍‌ସି। 500 ଗ୍ରାମ ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିକେ ଭଲ୍ କରି ଧୋଇକରି ନୁନ୍ ଆଉ ହଲ୍‌ଦି ଦେଇକରି ସେଟାକେ ଆମେ ମ୍ୟାରିନେଟ୍ କର୍‌ମା ଆଉ 10-15 ମିନିଟ୍ ଲାଗି ସେଟାକେ ରେଷ୍ଟରେ ଛାଡ଼ିଦେମା। ତ 10-15 ମିନିଟ୍ ହେଇଯାଇଛେ, ତ ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିକେ ଆମେ ସେଲୋ ଫ୍ରାଏ କର୍‌ମା। ଦୁଇ ସାଇଡ଼୍ 1-1 ମିନିଟ୍ ସେଲୋ ଫ୍ରାଏ କର୍‌ମା। ତ ତାୱା ଆମର୍ ଗରମ ଅଛେ, ସେଥି ଦେମା ଆମେ କୁକିଂ ଅଏଲ୍ 2 ଚାମଚ ଆଉ 2 ମିନିଟ୍ ଲାଗି ଫ୍ରାଏ କର୍‌ମା। ବେଶୀ ଫ୍ରାଏ ଆମେ ନାଇଁ କରୁଁ, ବେଶୀ କରଲେ ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିଟା ରବର ଟାଇପ୍‌ର ହେଇଯିବା, ଯେନ୍ଟାକି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ସଫ୍ଟ ନାଇଁ ଲାଗେ। ସବୁ ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିକେ ଆମେ ଏଇ ପ୍ରୋସେସ୍‌ରେ ସେଲୋ ଫ୍ରାଏ କରିଦେମା 1-1 ମିନିଟ୍ ଲାଗି ମିଡ଼ିୟମ୍ ଫ୍ଲେମ୍‌ରେ, ଆଉ ସେଟାକେ ଆମେ ଅଲଗା କରି ରଖିଦେମା। ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିକେ ଟେଷ୍ଟି ବନାବାର୍ ଲାଗି ଆଜି ଆମେ ଗୁଟେ ବନାମା ମସଲାଟେ, ଫ୍ରାଗନାନ୍ସ ମସଲା ରେଡ଼ି କର୍‌ମା, ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଛନ୍। ପ୍ଲେଟ୍‌ରେ ମୁଇଁ କାଣା ରଖିଛେଁ? ମିର୍ଚା ରଖିଛେଁ, ଅଦା ରଖିଛେଁ, ଅଦା, ଲେସୁନ୍, ଧନିଆ ପତର୍, ଆଉ ସାଇଡ଼୍‌ରେ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଗିନାରେ ଧନିଆ 1.5 ଚାମଚ ଆଉ ଜିରା 1 ଚାମଚ 10ରୁ 15 ମିନିଟ୍ ବତୁରେଇ ଦେଇଥିଲି। ସେଟାକେ ଆମେ ନେଇକରି ଗୁଟେ ମସଲା ରେଡ଼ି କର୍‌ମା। ଇହାଦେ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ ଆମର୍ ଫ୍ରାଗନାନ୍ସ ବାଲା ମସଲା। ତ ଯିମା ଆମେ ନେକ୍ସଟ ପ୍ରୋସେସ୍‌କେ। ମୁଇଁ ଅଲରେଡ଼ି ଗୁଟେ କଢ଼େଇକେ ଗରମ କରିଦେଇଛେଁ। ସେଥିରେ ଆମେ ଦେମା ସରସୋଁ ତେଲ୍। ସରସୋଁ ତେଲ୍ ଦେମା 2 ଚାମଚ। ଜିରା ହାଫ୍ ସ୍ପୁନ୍ ଦେମା ଫୁଟନ୍ ଲାଗି, ଆଉ ଗୁଟେ ତେଜ୍ ପତର୍ ଦେମା, ଆଉ ଗୁଟେ ଡାଲଚିନି, ଆଉ ଗୁଟେ ଇଲାଇଚି। ଦୁଇଟା ପିଆଜ୍ ମୁଇଁ ଚପ୍ କରି କରି କାଟିଛେଁ, ସେଟାକେ ଆଡ଼୍ କର୍‌ମା। ପିଆଜ୍‌କେ ବେଶୀ ଆମେ ରେଡ଼୍ ନାଇଁ କରୁଁ, ଜଷ୍ଟ ପିଙ୍କ କଲର୍ ତକ୍ କର୍‌ମା ସେଟା। କ୍ୟାରାମେଲାଇଜ୍ ଲାଗି ଆପଣମାନେ ସୁଗର ବି ଆଡ଼୍ କରିପାରବେ ପିଆଜ୍ ଦେବାର ଆଗରୁ, ବଟ୍ ମୁଇଁ ଇନେ କିଛି କଲର୍ ଲାଗି ୟୁଜ୍ ନି କରି। ପିଆଜ୍ ଆମର୍ ଟ୍ରାନ୍ସପାରେଣ୍ଟ ହେଇକରି ପିଙ୍କ କଲର୍ ହେଇଯାଇଛେ, ତ ଆଡ଼୍ କରିଦେମା ଆମେ ହାଫ୍ ସ୍ପୁନ୍ ହଲ୍‌ଦି। ଭଲସେ ମିଶେଇଦେମା ହଲ୍‌ଦିକେ ପିଆଜ୍ ସଙ୍ଗେ, ଆଉ ଆଡ଼୍ କରିଦେମା ଆମର୍ ଫ୍ରାଗନାନ୍ସ ମସଲାଟାକେ। ମିକ୍ସଚର୍ ଜାର୍‌ରେ ଟିକେ ପାନି ଆଡ଼୍ କରିକିରି ସେଟା ବି ଆମେ ଦେଇଦେମା ଆଉ ଭଲସେ ଭାଜିଦେମା। ତ କଲର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇନେ ନେଇଛେଁ କାଶ୍ମୀରୀ ମିର୍ଚି, ସେଟା ମୁଇଁ ପକେଇ ଦେଇଛେଁ 1 ଟୁ 1.5 ସ୍ପୁନ୍। ଆଉ ଭଲସେ ଭାଜିଦେମା ସେଟାକେ, ଟିକେ କଲର୍ ଭଲସେ ଆସ୍‌ବା। ସବୁଟା ମିଶେଇ ସାରିଲା ପରେ ଆମେ ଏଟାକେ କଭର୍ କରିଦେମା ଟିକେ, 1 ଟୁ 2 ମିନିଟ୍‌ସ ଲାଗି କଭର୍ କର୍‌ମା, ଯେନ୍ଟାକି ତାର୍ ର ସ୍ମେଲ୍‌ଟା ପଲେଇ ଯିବା ଆଉ ଗୁଟେ ମସଲାରେ ଖୁସବୁଟେ ଆସ୍‌ବା। ମସଲାର ର ସ୍ମେଲ୍ ପଲେଇ ଯାଇଛେ, ତ ଆମେ ମିଶେଇ ଦେମା ଏବେ ଟମାଟୋ ଆଉ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍। ଆଉ ଏଟାକେ ବି ଭଲସେ ଭାଜି କରି 1 ଟୁ 2 ମିନିଟ୍‌ସ ଲାଗି କଭର୍ କରିଦେମା, ଯେନ୍ଟାକି ଟମାଟୋଟା ସଫ୍ଟ ହେଇଯିବା ଆଉ ମସଲା ବିଲକୁଲ ରେଡ଼ି ହେଇଯିବା। ଲିଡ୍ କାଢ଼ଲା ପରେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଛନ୍, ମସଲା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଯାଇଛେ, ଟମାଟୋ ବି ସଫ୍ଟ ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଆମେ ଏବେ ପକେଇଦେମା ଆମର୍ ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିଟା। ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ି ସବୁ ପକେଇଦେମା ଆଉ ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ି ଆଉ ମସଲାକେ ଭଲସେ ଭାଜିଦେମା। 2ରୁ 3 ମିନିଟ୍ ଲାଗି ଆମେ ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ି ଆଉ ମସଲାକେ ଭଲସେ ଭାଜିଦେମା, କଷିଦେମା ଭଲସେ। ଟିକେ କଷି ହେଇଗଲା ପରେ ସେଥିରେ ପାନି ଆଡ଼୍ କର୍‌ମା ଆମେ, ଯେତ୍‌କି ଆମକେ ଗ୍ରେଭି ଦରକାର ସେତ୍‌କି ଆମେ ପାନି ଆଡ଼୍ କର୍‌ମା। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ମିଶେଇ ଦେଇଛେଁ 2 କପ୍ ଆଡ଼େ ପାନି। ଆପଣମାନକେ ଯେତ୍‌କି ଗ୍ରେଭି ଦରକାର, ସେତ୍‌କି ପାଣି ମିଶାବେ। ମୁଇଁ ଇନେ ଗରମ ପାଣି ଆଡ଼୍ କରିଛେଁ। ଗରମ ପାଣି ଆଡ଼୍ କରଲେ ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିର ଟେଷ୍ଟ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ତ ଆପଣମାନେ ବି ଥରେ ଗରମ ପାଣି ଆଡ଼୍ କରି ଦେଖବେ। ପାଣି ଆଡ଼୍ କରଲା ପରେ ଭଲସେ ଆମେ ଟିକେ ମିଲେଇ ଦେମା ସବୁଟା, ଆଉ 2ରୁ 3 ମିନିଟ୍ ଲାଗି ସେଟାକେ କଭର୍ କରିଦେମା। ଟିକେ ଫୁଟିଯିବା ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିଟା। ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ି ଗ୍ରେଭିର କନସିଷ୍ଟେନ୍ସି ଆମେ ଏତ୍‌କି ରଖ୍‌ମା। ଏତ୍‌କି ରଖ୍‌ଲେ ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିର ଟେଷ୍ଟ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ସି। ତ ଲାଷ୍ଟରେ ଆଡ଼୍ କର୍‌ମା ଗରମ ମସଲା ହାଫ୍ ଚାମୁଚ, ଅଧା ଚାମୁଚ ଖଣ୍ଡେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଫ୍ରାଗନାନ୍ସ ମସଲାର ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ି ଗ୍ରେଭି ଦେଶୀ ଷ୍ଟାଇଲ୍‌ରେ କମାଲ ଲାଗ୍‌ସି। ଆପଣମାନେ ବି ଥରେ ଟ୍ରାଏ କରୁନ୍ ଆଉ ମତେ କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସରେ ବତଉନ୍। ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍ ଆଉ ବେଶୀ ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ସେୟାର ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିକି ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ରହେଲି। ଜୟ କୋଶଲ।